Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗәхнә Аҗин Светлана. Хальмгин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева региона прокурор Виталий Семченкон һардврт давсн таңһчин прокуратурин коллегин өргн сүүрт орлцв. Газар тетклһнә зака күцәлһн, тер дунд газ олзлҗах улсин төлә әәмшг уга бәәдл тогталһн, энүг бүртклһн иргнмүдин җирһлд ик чинртә болҗана. Хальмгт газар әмтиг тетклһн 93 процент күрнә. Эн халхар тогтсн бооцас 31 процент өсв. Гер болн патьр дотр бәәх газов оборудовань тетклһнә 17 миңһн улст кегдв. Сүүрт газин церглтин көдләчнр герт орҗ болх, дәкәд болхла олн давхрта гермүдт газин сурлҗн хуучрсн учрар заллтын компаньс көдлмш эс давулҗах төрмүд бас босхгдв. Коллегин сүүрин ашар олн әмтнә төлә зәңглһнә эв-арһсар зәңглһнә болн цәәлһлһнә көдлмш давулх шиидвр авгдҗ, энүг кех селвг газов компаньд өггдв. Хальмгин государственн жилищн бүртклһнә инспекц заллтын компаньсла газов оборудовань әәмшг угаһар эдлҗ бәәх дуту-дундыг ясх көдлмш давулх болв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Бичкдүдиг харсдг өдр угтҗ Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән мөшклһнә комитетин көдләчнр бичкдүдиг йөрәҗ, белгүд бәрүлҗ өгв. Урднь чигн офицермүд амр биш бәәдлд өсчәх бичкдүдт байр үүдәҗ, дөңнҗ йовсмн. Хальмг зурач Александр Поваев үй наста гиичнрт көдлмшән үзүлҗ, зург зурдг нуувч зааҗ өгв. Әрәсән шин регионмудас ирсн бичкдүд тодрхаһар хальмг зурачнрин тууҗла болн мана келн улсин нүүдл сойлла таньлдв. Хальмгин приставмуд нарт делкән бичкдүдиг харсдг өдрт алимент эс авдг экнрт седклин сергмҗ болн байр үүдәв. 10 олн үртә экнрт сәәхрүллһнә салонд одҗ бийән кеерүлх сертификатмуд бәрүлҗ өгв. Энүнә тускар тодрхаһар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Зурһан үртә эк Александра Сахорова сүл цагт кезә сәәхрүллһнә салонд одсан тодлҗ чадсн уга. Бийдән цаг күртхш гиҗ күүкд күн келнә. Салонд одх гисн зәңг эс күләҗәсн йоста белг болв. Бичкдүдән садик, школд күргх, хотан кех, герән хурах, секцд авч одх кергиг өдр болһн олн үртә эк кенә. Кесг җилмүдин эргцд түрүн һурвн үрдүдин эцк алимент өгхш, дәкәд болхла хархар чигн седхш. Иим бәәдлд һурвн үртә эк Ольга Уманцева бас тусв. Ик күүкнә эцкнь бас кесг җилдән бултҗ йовна. Приставмудын көдлмшин нилчәр эцкиг олҗ, зарһар үрнд керглҗәх мөңг некҗ авна. Давсн цагин эргцд эн керг давулҗах кесг приставмуд сольгдв. Ерөнхийдөө бол халимаг хүмүүс, хүүхдүүд арьсандаа сайн анхаардаг. Тэгээд манай салонд ирж үйлчлүүлдэг. Надад бас их сайн байгаа. Тэр нь талархаж байна. Зарһин приставмуд йос күцәҗ, эк-эцкнрт алимент авх сурврмуд хаһлсн деерән бичкдүдиг ямаран нег белгүдәр байрлулна. Бичкдүд кинод, театрт одна. Ут тоодан үрдүдин төлә 40 сай үлү арслң мөңгнә алимент некҗ авгдв. Акцин орлцачнр хөөннь сәәхрүллһнә салонд невчкн баһ мөңг өгч одҗ чадҗана. Күүкд күн болһнд килмҗ, оньг болн бүлән седкл кергтә. Эк болна гидг ачлвр болсн деерән кишг гиҗ арһлач Кристина Мегмерова тоолна. Сәәхрүллһнә индустрин урчнр кесг цагин эргцд күүкд улсиг сәәхрүлсн деерән орлцач болһнд өдр болһн чирәһән болн цогцан яһҗ хәләх селвгүд бас өгв. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Элстд регионмудын дунд давдг «Локобол-2023» 2011-гч — 2013-гч җилмүдт төрсн көвүдәс тогтсн командс дунд футболын фестиваль давҗана. Энүнд Хальмгин райодас болн Элстәс 20 командс орлцҗана. Дәкәд болхла фестиваль эклсн кемд үй наста спортсменмүд негдгч спортын разряд авсн квалификацин дегтрмүд бәрүлҗ өггдв. Приютна района Бурата поселкт бөкчнрин спортын зал секгдв. Селәнә әмтн эврә чидләрн гериг ясч, цуг кергтә оборудованяр теткв. Ясврт керглҗәх цуг кергтә тоциг бәәрн әмтнә дөңгәр хулдҗ авгдв. Байрин кемд сексн йовудт күндтә гиичнр Хальмг Таңһчин Толһачин администрацин дарук Савар Тарбаев, Приютна РМО-н толһач Басан Манжиков, Олна Хуралын депутат Борис Муджиков болн нань чигн улс орлцв. Сурһмҗлачнр эн спортын сәәхниг үзүлв. Шин тренерт иргчдән диилачнриг өскх зура бәәнә. Болв һол күцлнь баһчуд дунд спорт делгрүллһн болҗана. Дәкәд болхла эн өдр цуг эн спортар соньмсдг улсин төлә грек-римск бөк сөрлдәнә мастер-класс давулгдв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.